Ai hanga nga ka zuat uh pen a phi nga phai ve. Khat ka zuat uh leh tua in bang hong ci hiam cih leh, Halleluiah, i sharaba, oh sia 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 sia, nang pen Topan hong zang mahmah inah. Hei, hong zang mahmah inah. Tua pen hong kibum, hong kibum inah, nang pen hong zo lo ahih ciangah a neu pen tungtu hi, ci maw. Nue, i lungsim khatah hih phei khong i mitkha mai ve. Ho kipai mahmah ding hiam cih khat mah dong. Tua le a tua khit ciangah mun khatah ka va pai leuleu uh leh tua in bang hong gen hiam cih leh, Halleluiah, i sharaba di bi di di di, oh sia, ka lungsim sungah, Lai Siangtho sungah puan nuai thau inah kumpipa hehna damsak a cih bangin, nang a dinga thu a ngenngen ding, mun khatah upna khaici tuh lecin tua in hong ngetsaksak le dam ding hi ci. Tua le bangzah tuh ding ka hia ka cih leh, ka mitkha a tul sawm lai za nih, tul sawm lai sawm nih suak ci. Aw, tua le ken zong thu ngen ning inah hong nungzaksak kik ning ei ci. Mun nih pai ta, mun khatah bum hi. Mun khatah khaici tuh kul hi. A nih a Pasian mi zat ai ta ve. Mun thumna tung leuleu. Tuate pen sai ei guai. Thungen zong a sai deuh om ve aw. Mawkmawk lo. Thu ngetsak numei nih. Hei sei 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 ci kei. Piak ding bangmah nei lo, 11 vei zato kilum hi maw, ka hih cianga kihawm kei. Ka lawmnu inah bang le bang le amau numei aite ken hong tavuan ning in ci-in inn tungah va kahto in a nik ten nai loh nih hong pia inah, ten khat tuang nana teng vuo a cih leh, tua numei tegel in ten gen thatah a nik pen a cil phih, zana cila cil cih taka cil maw. Nue, a koi citan, a koi citan, ei bek ni ni kisak lei nik zong ni nai ve maw ci. Tua le a koi dah nei a ka cih leh, tua numei tenah hih nik pen siangtho lo, siangtho lo, siangtho lo. A bang ci dah nei a ka cih leh, hih nik a piate pen nungak hi inah, hih nungak nik kong piaten pen na pasal hong sut nuam hi ci maw. Kei tua banga nungakte suh gengen lo, tu dong ze-et nang pai lo. Nupi thungente khatkhat ban vei vial inah, sia aw, Pasian nasemte pen sum le numei a puk thei hi. Ci dakdak nang hin. I puk nuam zonga kigal muh lo hi limlim. Ama Pasian in i mel mahmah nangawn ze-etna nangsa bawl hi maw, ka i ciam a. Na sia Thang Lam Mung uh bel Malaysia ah, US ah, Aussie ah a va paipai ta zonga kuamah pai lo. Ka zi hamphatna tua hinte. Ka laguai, a thungenten tua a cihte maw, i zite zong maw, heh pah lo napi-in lunghimawh pian ahi. Tua le a limlimin hih hong piak kuai a ci zaw a. Ei la nungakten khatvei zong pe ngei lo. Ka laisai, tua bang pen hong panpih sang sikang buaisak dektak hi lai. A lina pai, thu ngetsak. Oh, halleluiah, halleluiah. Na inn mun, na inn mun ci kei da. Zana na ihmut kal ua gul khat pai hi. Ci kei. Nuei. Inn mun tungtu. Li pai kibang nai lo. A ngana ka pai uh leh tua bel kician sang. Halleluiah. Tua, hei, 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 hei. Naupang sihna mu ngei na, mu ngei mah. A gol sihna mu ngei na, mu ngei mah. Khanglai sihna mu ngei na, mu ngei mah. Tua hi le lai ve. Tuana tano a sih le zong naupang sih hi le lai ve cim. Tua pen nang buaipih kul lo. A sih le hin nang khut sungah om lo. Topan a sihsak le si ding, a hinsak le hing ding, nang na sih dong Pasian na sem ding pai ci zia. Tua ho vai siangsa. Ka gennopna bang gennuam ka hiam cileh, Lal Nun Sangi inah ka pianthak ma a khana ka sem hi ci mawk ai ve. Tua ciangah Zomite sungah khana a semte lakah zong a tuh le a sit om a, a lamte lakah zong a tuh le a sit om ahih manin, ute naute, tuni tak na lam thei hiam, khana na sem hiam, kidong kei ni. Hih lai-ah a tuh maw a sit, tuzanin Kha Siangtho in hong siansuah ta hen. Amen. Amen. A taktak a ci leng upa sungah zong a tuh le a sit a om ai ve. Khatvei ka tentan piakna, rapture khit teh upa lenglo khat in na makaih ding ka cih leh, a mai-a nungak li teng nuih, cih taka nuih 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 in, a bang ai-a no hai nuih nuih ka cih uh leh, sia ko tua a upa ding thei ta ci la ai ai. A rapture